Андан бери келе Важный дейбиз да. Важный, Темир тюз дейди алайгъа. Ангыладынгмы? Темир тюзюне баш джанындан суу келеди. Амансуу дейле орусла. Аман суу да ол. Аман суу дегенлери башында аны рудасы болгъанды, неме, атомный неме чыкъгъан барды. Аллай руда. Аны немеси болгъанын къарачайлыла къайдан билген эселе да, аны аман суу болгъанын билгенле да, аман суу атагъандыла. Эми бусагъатда аман суу дейле, къоялла. Андан сора бери келем а былайда, неме бла, Красногорка бла Къарданикни ортасында уллу мийик тау барды да башында. Анга Джангурлу дегенле къарачайлыла. Джангурлу. А бусагъатда Джунгуру дейле, къоялла. Ол алайды, кёрген эсегиз да, эрлай булут келип, джангур джауб тебреп къалады алайда. Андан арлакъгъа барып, неме, Къарабежгонка деп барды да, Зеленчукну ар джанында. Алайын аты Къарабегеджинди. Къарабегеджин дегени, бегеджин деп неме, ана тонгузгъа айталла къарачайлыла. Башында батмакъ джерлери кёп болуп, тонгузла кёп болгъалла да, Къарабегеджин деп атагъалла. Биз кетгенден сора анда Къарабежгонка тагъып къойгъандыла. Алай-алай джерлерибизни атларын башха-башха этип, ол сагъатда да айтхан эм немеди. Андан бери джанында немеде Абазинка барды да, Абазинкада Тохтамышды. Ары кёл джагъада суу барды, Овечка дейле. Овечка батмакълыды. Андан сора аны Джагъанас дейбиз да. Джеганас деп туралла. Джеганас десенг, къарачай сёз джокъ да, джега деп. А Джагъанаш, джагъасы неме, джумшакъ джери болуп, ол, ангылаймыса, таш джагъасы джокъду ол сууну тёгерегинде. Джагъаны кёп ашагъан. Джагъанаш, джагъан ашагъан суу деп атагъанла. Джеганас деп къоялла. Бизни алай-алай тюрлендирип, хар затыбызны башха этип бара туралла.